Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu twatoma vavula, tukwiza mokenenanga mu nding'eto ya Kikongo. Ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kingana kia ta bambuta. Wau una kikilu mono toma zolelanga o vova, kadi kiaku, kiaku, kiaku mbuta. I wowo kikilu. E Kikongo nding'eto, e Kikongo i kieto, i dina vo lumbu kia unu twatoma vavula kikilu, wola imosi twiza mokenenanga mu nding'eto ya Kikongo. Mu ndinga Kikongo tuvwandilanga vana fulu kieto tumokenenanga, tubokelelanga kio vana nsanda. Kansi nsi ng'eto tumokenenanga una muna nkumbu ya Kikongo Talk Show, muna YouTube, mu Facebook mpe Kikongo Talk Show. Tuna mwa muna, tuta lutila wau, vo utulende mu Facebook, tuna mwa muna Malongi ma Kikongo, muna YouTube, tuna mwa muna Kikongo Talk Show. I dina vo twayiza kudisunzula mu ndinga ya Kikongo. Ingeta, mu ndinga Kikongo kikilu, mono Madia yatoma kwiza kudisunzulila, mpasi vo muna vwatumuna kaka e nding'eto ya Kikongo. Ehe, nding'eto ya Kikongo. Kani tuvova kweto Kimputulukezo, tuvova e Kingelezo, tuvova e Kifalansa, e ndinga zankaka za mindele. Kansi tufwete tulanga ntete e nding'eto ya Kikongo vana fulu kiantete. I dina vo, ngeye mwana ndumba uta kutulanda, ovo singa kutulanda, mwana toko, tata, mama, yeno awonsono lusinga kundanda, beno lubokelele ovo esi Kongo. Ke lumoninge nsoni ko, tuvwatumunanga e nding'eto ya Kikongo. Kadi vo yeto ke tuvovele yo ko e nding'eto fwa ifwa, vo yeto ke tusunzwidi e kinkulu kieto ko, e nsi eto ko, mambu meto mawonsono fwa mefwa. I dina vo, kwa mpangi zame, kwa ngudi zame, kwa baleke, kwa wan'ame, yeno awonsono luna muna mavata mivovokanga e ndinga Kikongo, kuna Angola, kuna Congo RDC, kuna Kongo dia Fwa, dibokelelwanga vo Congo Brazzaville, kuna Gabão, ye konso kwa fulu kaka tubakamene yeto Akongo, tuvovanga e nding'eto ya Kikongo mpasi vo twavwatumuna e nding'eto yenda ku ntwala, mpasi vo twasongesa mpe kwa makanda mankaka vo e Kikongo ndinga mpe ivovokanga vava nsi a ntangu. I dina vo unu kia lumingu, lumingu lwambote kwa yeno awonsono, lumbu kiambote kwa bankaka vo nkokela yambote kwa bankaka, fuku wambote kala kwa yeto kwaku, nkokela mbote. I dina vo konso vana ubakamene, iluvene kikilu kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno, konso vana luina e ngemba Mfumu Nzambi yakala yo yeno. I dina vo o unu kia lumingu kikalanga mono mosi ko vava nsi a nsanda, muntu kaka tukalanga yani tumokenanga, tusobananga e ngindu, tumokenanga muna nding'eto ya Kikongo. I dina vo unu, ngina mpe yo papa, o tumokena yani, kansi mono kilendi kunsunzula ko, yani mosi kafwete kudisunzula kwani, mpasi vo o yeno luta kutulanda, lwawa nani kena, nani zina diani, kwe kikalanga, mpasi vo lwatoma bakisa e moko kieto. Kiambote kiaku, papa. Kiambote kiaku, e mama Masamba. Ingeta, udisunzula kwa nkangu awonsono, mpasi vo twayantika e moko kitunete o vava nsi a nsanda. Udisunzula kwaku, mvovo kwa nge wina. Ingeta, ntondele, ntondele muna kumvana o mvovo. E nkumbu ame o mono, Ntimu Nsende Ne Nkuti. E Ntimu Nsende divovele: Avo kukunzayila muna vonga kwame ko, o muna nsende zame mpe luzitu kukumvana. E Ne Nkuti divovele: Ne Nkuti wakutika e ndumba yo matoko. Sia vo muna yantika i nsasa nkumbu za. Ngina mpe kwame nkumbu a Lukezo, kansi o unu ke tuvovela yo ko. Avo tumene kweto e mvovo mieto, moko kieto, bosi si twamokena kweto kuna kinsweki. Inge. O mono, i mwana a mama Lizo Malonga, kuna Kaluka, kuna Mbanza Kongo. O s'ame ku Lukunga katuka, kansi bayiza vwanda muna kileke kiau, bayiza ku simu dia Mbanza Kongo. Eduardo Ndudu, e kanda diame Mfula Mampanzu, kiavwa e zumbu diame kuna Kaluka kwa mama. O mono yawutukila kuna Kizulu, kuna Madimba, kuna Mbanza Kongo. Muna kufikila, muna mvu a 1961, vava e vita Angola yayantika vo twakula o mbundu nyo mputuki, yayenda, avo twatina kuna RDC, kubokelelwanga vo ku Kongo Kinshasa. Muna mvu a 1975, yavutuka kuna Angola. Tezo kia mvu 16 yakala kwa kuna Angola. Muna mvu a 1978, yakota muna kisoladi. Sia yeto yu twantete twakota muna kisoladi, vo wele dikuvana kikilu mono soladi nzolele kala. Muna kufikila, muna mvu a luvwa yo makumanana ye vwa, yayiza ku Mputu. Tuka yakotele kwa ku Suisse, nkalanga, yakatukidi ko vava vata diadi ngina sia vo, e mvu 30 se ngina ku Mputu, o vava vata diadi kaka nkalanga. Nzeye vo kwa mama, muna kunzaya, sia vo yo i diodio diantete ngina dia muna kunu ku Soko. Ingeta, tutondele kikilu, muna toma kudisunzula, otomene kudisunzula kikilu. Nanga ndonga onso na ita kutulanda, batomene bakisa, batomene visa, una udisunzulele. Ngiangalele kikilu, mvutwidi mpe diaka, matondo mayingi, muna toma kudisunzula. Wau mpasi vo twakota muna moko kieto, vo muna ntwadi diambu di tuneto vava tumokenene lumbu kia unu, ditadidi vo kinkulu kia nsi kina vila. Kinkulu kia nsi. Vo tuvovele vo kinkulu kia nsi, e nsi, vo kwa yeto twatuka kuna nsi Angola, tuvovela vo kinkulu kia nsi, kia nsi awonsono ya Angola, ovo kinkulu kia yeto a Kongo, i kita vila. Kizeye ko vo lenda kutusasila mvovo wa. E kinkulu kia nsi kia vila, ye nsi eto mpe yavila. Kizeye ko kana vo numbakisa wedi vovele nsi eto yavila. Sia vo, e kitinu kia Kongo kiavila. E nsi eto twakalanga yau Nzambi katukubikila. Otomene zaya vo amindele bamana yo vwa tiaza ikitukidi nga tenda ya ndele, itatu ya mvimba. Sia vo mbongele o yeto a Kongo, twasala kuna Angola, wizidi bonga Kongo, bena kuna República Democrática ya Kongo, wizidi bonga kuna Congo Brazzaville. E yoyo nsi mosi kaka yakalanga, i kitinu kia Kongo. Ye ndambu kutu, kadi kiavavidi ko, kansi ngwanga vo, kuna Gabão, yo vo Gabon, ndambu a Kongo mpe ina ko. Nunde mvukila yazenge e telefone. Sia vo, ova twina. O Nkongo ke mwisi Mbanza Kongo kaka ko, yovo nkwa wizi. Akwizi muna Kikongo, ke wizi ko, gwizi, muna gwizi. Sia vo, o Nkongo i nani? O Nkongo, nundoloka, savo akwa Angola beta kumbokela. Tata Kayi. Mu programa Kikongo twina, bosi kubokela. Savo, divovele vo, tuna e ndambu awonso ya Angola yeto tuvovanga e Kikongo, wizidi bonga e Kabinda, Uíge, kuna Bandundu, aya ka Nkongo. Wiza baka Kitanga, Kitanga, i Kongo yawonso ko, kadi ntangu ya nkufi ina. Kansi, kuna baka e ndambu yoyo yina oku ndambu a nzadi a Kongo, kuna Brazzaville, bena vo Manianga. Ya balari, mvovele kala vo, kuna ndambu a Gabão, kizeye ko kana vo, nkia Kikongo bevovanga yo bakanganene ye Pointe-Noire, kizeye ko. Wau, kansi tukadi, ngina vutukila vo, e Mbanza Kongo, sia Mbanza a Kongo. Oyeto a Kongo, ke divovele kwa una isonamenanga vo, Mbanza Kongo. Mbanza ya Kongo. Divovele, e Mbanza Kongo yoyo, i vata dia Kintotela kia Kongo, yakalanga. Ina mpe kwandi, muna tumi yeto, ina mpe kwandi. Kadi wau, e zami yawonso ya Ntotela zeto twakala zau, ina muna Mbanza Kongo. Ngina nukulomba yeno awonso nugwa kutu, moko kieto kiaki, nwenda talanga e vata dieno, twasisilwa kwa kulweto. Wau, muna lumbu kia unu, nkingizidi o mu moko, muna nukusonga, muna mwenanga o mono vo, e kinkulu kieto kia nsi kiavila. O mono, kwenda ntoma kwendanga kuna Angola, mona nkumbu tatu muna mvu. Kansi, vo ndweke muna Mbanza Kongo, e diambu monanga, e Kikongo kigwanga kio ko. E diambu dia sivi dilandanga. O wana bawutukidi muna Mbanza Kongo, kana yo bawutukidi o zono ndenda vova vo bena vo, mvu 10, mvu nsambanu kena, e ndinga kutu bevovanga Lingala. Muna nkati ka a Mbanza Kongo. E dia nzolo, ayaya no wana bawutuka muna nsungi twakala yo mbundu ni o mputuki. Oyau bazeye ko vova e Kikongo. Kansi e Kikongo muna kio vova nsoni. Mputu kaka. Mputu kaka. Savo, wenda mu nzo a Nzambi, ke muvovwanga diaka muna Kongo, ke muvovwanga ndinga zankaka ko. Muna zinzo za Nzambi za yeto a pastore, za ndombe, zozo tuzeye. Savo, Lingala kaka. Kansi tukadi o wantu bekwenda mu nzo za Nzambi yoyo, mu Kongo kwa bawutukidi, aka bakutuwana kete. Ngienda ku Luanda, ngienda mu zandu, ngienda ku nzo a muntu, e ndinga kaka ngwanga. Vo tubakidi e tezo, vo ngiele kuna Kikolo, avo Nkongo vovanga, aya besakanga, Lingala kaka bevovanga. Lingala, Lingala kaka. Owau, muna tezo kia diambu diodio, o mono yabakamene ngindu. Yo yabakamene ngindu se kodo kutu, yatunga e nzo a ntete mu diambu yavanga e kimvuka. Twateza tala vo, aweyi tulenda twadisila e Kikongo kia vovokanga o mu zunga yeto yawonso ya Kikongo. Yatunga e nzo ya ntete kuna Mbanza Kongo, muna mvu wa mafunda mole, yo makumole, nau ye kumi ye ya. Sia vo 2014. Wau, muna muzavo mono, e ntela ya kinu, yalandila vo okwa kudia ke salu, una ndenda natinisanga yo twadisa e diambu diadi na nkatu. Kiamonanga mpe muntu, ona ndenda vana e kiekwa kiokio ko. Avo katwadisa e salu kiokio kia Kikongo. Wau, yamwenenge kaka ko. Wakina vo, e mvu mina kwiza finama, yavunda muna salu, ntungidi kikilwa, e nzo a mpwena, ina vo i bilu, wau mpe o mvu wavioka, aya vava o wantu, ana bazeye yo toma sona e Kikongo, nzole ntete yasolola. Ngizidi diaka solola, ono vovanga e Kikongo kuna radio yeto ya Zaire, kuna Mbanza Kongo. Sia vo, avo zengo zolo kunzenga vo ngivo watu kako kumvana, sia vo wau, e bilu kiokio, kiayantikidi kikilo toma sala neti mwene mbandu vo, bena kumbokela kuma ngizono bavwende. Kina kia nsabalu, muna ola tatu ya nkokela, sia vo muna sasilo wantu ke bazeye ko, muna tarde, i bevwandanga, tii muna ola nsambwadi ya fuku. I bevwandanga, bena soneka e Kikongo. E nzo yoyo, edi ya zulu idi yo, mu diambu twalongoka e nsiku mia Kikongo, ye nsonekeno a Kikongo, sia vo divovele vo e gramática, ye regras gramaticais, mu diambu wantu babakisanga nuvovele muna Mputu. Kansi, e yoyo i ndambu a ntete yoyo. Na ndambu ina ilanda, e tini kina tulanda, ya longa. Longa e Kikongo. Zeye vo, wau, wetu tavo wau, ngina lomba kwa yeno awonso, ona una vo ozolanga e ndinga eto a Kikongo, e kisinsi kieto kia Kongo, konso vana numwenene vo nkanda wasonekwa, kana kutu ku Brazzaville wasonekenwa, kana kweyi, kana vo ku Mputu wasonamena, kansi vo wa Kikongo. Numvana o nsamu wo, mono yasumba o nkanda wa una. Sia vo e livro. E Kikongo kaka ka ko tuyantika o longa. Kansi, si twakutakesa e savu. E savu, si twakutakesa o mambu matadidi vo, makanda, mvila za makanda, si twasoneka mo. Kadi wau, yeno mosi nuzeye vo, atu vovanga vava, no yuvula kutu o mwana una kuna Angola, vo e kanda diaku nki? Kazeye kwani. Kazeye dio kwani. Akweyi okwanga, e Kikongo, se ovova e Kikongo. E Kikongo, ndinga papa yo mama. Aya bena kuna Luanda, i bevovanga. Sia vo, edi dilanda, si twa konso kuna tulenda mwena e sinsu ya mbuta zeto, sia vo divovele vo instrumentos. Twayika vo ngoma, sikilu, sanzi. Konso kaka kana mbele, avo ku zunga kia kimbele, kia kala vo ko, konso kana ku Kongo, e yilele kwa onso. Vo imonekene, o mono sumba, sumba yo, lwa vanga e nzo ya lusansu lwa Kongo. Nze vo ivene o mvovo, vo ngivu ku mbala ya nkaka, mvene. Ingeta, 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 tufiaukidi kikilu, muna toma kutusasila vo kinkulu kia nsi kina vila. Kadi otomene ovova kwaku kikilu vo, nkenda zayingi omonanga o lwakanga kuna Mbanza Kongo, e mbanza kikilu e nkumbu kuti ita vova Mbanza ya Kongo, kansi e Kikongo tomba wila kio kwaku nkatu. Kiadi e ntantu kikilu divanganga kwa mpangi zame, beno kwa kuna, kwa bana, kwa ngudi zame, kwa nkaka zame. Dina vo, i dina mono yabakila e ngiantikilo yayi vo, bika mpe mono ngiza kudisunzula wau muna ndinga ya Kikongo, kadi tutalanga e ndinga zawonsono, vovoka zivovokanga, bevangilanga zo e vidu. Kansi o yeto a Kongo, ke twakalanga kikilu ndonga ko twiza, twavaika, twamokenena mpe, tuka ngiantikila te kuna mfokolelo. Muna ndinga eto a Kikongo, i dina yatoma kwiza kudisunzulila kikilu. Muna ndinga ya Kikongo, i dina ivovanga vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kingana kiokio, nanga mono bavangila kio, basala kunsisila ko, kadi nze toma kio zole kio, kingana, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. I dina vo tutondele kikilu, tata nti, tuna kaka vava, na moko kieto, tuna vava, tuna kwenda kaka, tufwete kwendela malembe, malembe, mpasi vo twatete dioko, twakatula e mwanzi. I dina vo yeto a Kongo, olungidi kwaku vo, e mambu meto, e nsi eto, e kinkulu kieto, e ndinga eto, mawonsono meto, meta fuka. Kinkulu kieto, kinkulu kia nsi kita fuka. Wau, weyi tufwete vanga, weyi nkia ngolo tufwete vanga, mpasi vo e kinkulu kiokio, ke kifuki kaka kikilu kiawonsono ko, twavila, twavila kaka, twazili, batuvidisa kaka, bava ntia ntamba vo, nkangu wa Kongo mpe wakala, nkia ngolo wau tufwete vanga, mvovo kwa nge wina papa. Ntondele mama Masamba. Yanubongela nona kimosi. E nona divovele vo, e zembu. Diambi yavanga vo kia filmara ko. O, kizeye ko muna Kikongo, aweyi kebokelelwanga o Monseigneur Ambongo kuna Kongo dia RDC. Yandi kututa vo, avo, oyeno a Kongo. Avo ke nukeba ko, vila nuvila, ke nukala diaka ko mwa mu Kongo diadi dia RDC. Oyandi Ngala kena, ke Nkongo ko. Yandi te mufweti nukusonga. Oyeto a Kongo, e ngwizani nkatu. E ngwizani nkatu. Yanubongela e mbandu mosi. Vo ngina muna Kongo, muna yavwanda muna Mbanza Kongo, mvu mia yingi. Kansi, e zunga kia Mbanza Kongo, ye zunga kia Uíge, e ngwanani muna mambu matadidi e kisinsi kieto, ke ikalanga ko. Kwa iluwo mpe nsangu ko. Nsangu kiakala kuvola ko, bawada nakala muna mambu matadidi e kisinsi kia widi oko. Owa, muna ngyuvu aku, twabonga kaka e tini kia Kikongo, kina vo inusongele kala vo, e Bandundu, se zunga kuti kwamana vwa zengwa diaka, se e Kwilu, diaka se ina ko, kansi a Kongo kaka yawonso, aya beno bavange e mambi ye kimbele. Oyau kwa kuna, Kikongo kia leta bevovanga, ke bevovanga, e i Kongo ya ina sia vo, vova, ndonga bena kia, ibokelelwa munu kutuba. Ke bevovanga Kikongo kiau ko. Kuna radio ya nsi ya RDC, avo wilu vo: "Ah, bika twalutisa mvovo kwa muntu ovovanga e Kikongo." Ke vova e Kikongo kieto, ki nkati ka Kikongo ko. Kikongo kia munu kutuba. Sia vo Kikongo kia leta kibokelwanga, kiabokelwanga, wakadi munu kutuba kaka se bevovelanga. Kansi, oyau wa kwa Bandundu, e Nkongo mina kuna Bandundu, ye nkati ka Nkongo mina ku Kongo Central, bakanganene yo ku ndambu ya província do Zaire ye, ye Uíge, ke bena mpe basangana ko. I diambu dio diau tufweni vanga. Ingeta, o lwalu lutambi kala. Lutambi kala. Kana nge mama Masamba e dio diovanga, nga lutambi kala. Lwanele kutu. Sia vo ngina yatoma diangala, ngina yamona e programa ku diakota mo ko, songwa kaka yasongwa yo, yatoma diangala. Yo muna tala e ntela wina vo wakinu ndeke, kansi udivene muna longa e ndinga Kikongo, yatoma diangala. Kansi nki tufweni vanga? Tufweni bundana, yo yeno mosi, nuno mo nsi zozo za nkaka, twakota muna programa yoyo ngina yau, mono projeto ngina yau, yoyo ya soneka e Kikongo, yo longa kio. I diambu disundi dio mfunu. Ambuta kingana betanga vo: "O nlembo mosi ke utetanga nguba ko." O mono, mono mosi kilendi sa lendo osikidisa e Kikongo. Kuna mona kutobaka mambu, ngina mo vova muna Mputu. Sia vo, kansi vo tusanganene, twalonga e Kikongo, yo soneka, yo vova, e Kikongo kiatoma sikila. Sia vo, muna wantu babakisa e Kikongo gramatical. I twakala vo, kana i nge mama Masamba, yo papa Mpanzu, tutoma longa Kikongo kimosi. Ke tulendi vova ko vo e Kikongo yakalanga e kilolo kilolo, ina isonekwanga. Vo ngita vova e kilolo, awa i divovele. Nanga nge mosi, olenda zaya vo e Kikongo ya ingi ina. Sia vo, kansi Kikongo nga ki, kina kifweni sonekwa, tufweni kio zaya, kiasonama kikilu muna nkanda. Kadi wau e Kikongo, e Kikongo kia Mbanza Kongo. Vo katukidi kaka e Mbanza Kongo, kulwaka kwanda ko, Kisolongo. Avo saukidi e o Mbidizi, o nkoko wa Mbidizi, Kibembe, Mumbembe. Avo wele kuna ndambu ina, Kizombo. Unamona? Ovo tusaukidi kuna simu dia Kongo, tuna ya kwa Manianga, donc Kimanianga bevovanga, tuna e Kintandu. Kindibu. Ya Kikongo ya ingi ina, kansi tuna kwaku Mputu, tuna zaya vo, neto mono kwaku, ndinga zia zivovokanga kwaku Suisse nkalanga. Ndinga zia. Kansi aya basakidi, aya bevovanga e allemand. Kansi e allemand ivovwanga, ilongwanga muna sikolo kwaku, ke ina ya kwaku Suisse ko. Kuma nge, e allemand nga yo ko to tuina vo ona Nzombo, ona Kibembe, ona ndinga nkaka. Então, ovovo, e diambu tuna diau. Avo ke tubundanene yeto awonso ko, twatula e nani yoyo, e ngolo. Twalonganga e Kikongo, sia vo, mpasi tufweni kala zau, una tulenda, avo e ndinga yo yatoma vovoka kikilu, mpasi zikala. Sia kubundana, yo sikidisa e Kikongo, i diambu disundi dio mfunu. Ingeta, tutondele kikilu. Tufwete bundananga muna sikidisa e ndinga eto ya Kikongo. I wuna kani kikilu, nanga mpe twavovela dio kala vo nga, nkia Kikongo kikilu nga tufwete sunzula kwa Nkongo miawonsono. Mpasi vo, e Kikongo kiakina kiakala vo kaka kimosi. Muna ntangilu kiakala kaka vo e Kikongo kitangwanga, kiau kia. Kina vo, unu diaka mpe tuvutukidi o diaka, tutondele kikilu muna mpova zaku. Mono mpe ntondele. Alo? E diambu dia nkaka dino va. O mono mosi. Kiambote kiaku, mbuta Mayingi. Kiambote mpe diaka yo mpangi eto Nki Munsende ne Nkuti. Kiambote kieno, ingeta, ntondele. Landa, nsamu wa mbote, nsamu tadidi ko yeto a Kongo, wa mbote kaka ufweti kala. Yeah. So, mono, ingeta, kivova kuna kwa mpangi eto, o kitu kieto, Nki Munsende, e ngindu zaku za mbote, e ngindu zaku, yeto awonso mpe i zozo tukalanga zau. Vavanga, kuma wau tuna vovanga, ke diambu dia kwiza kiyuvula dia kayuvu ko, diambu dia sangisa e ngindu, yeto awonso tunwaninanga e diambu dia ndinga Kikongo ye kinkulu kieto. Ingeta. Kansi, o mono, yeto tukilanga, kedika, yantika ovanga e petição, soneka e nkanda kuna kwa governador ya Mbanza Kongo, governador ya Uíge, yani zunga yawonso ivovanga e Kikongo. Twalombanga vo e ndinga Kikongo ifweti yantika olongwa muna kalasi kwa wana. Ingeta. Vo diambu ditadidi e nkanda, nkanda miasonekwa muna Kikongo, e ndinga ntete yasonekwa muna nkanda ya mindele Kikongo. Ze ndinga zawonso zisidi ku nima zayiza. Kansi yeto mosi ditadidi, yeto mosi tufweti baka untu. Donc, tufweti yantika, twawizananga mpe wau tumokenanga muna moko yeto, twayantika osoneka e nkanda kwa governador, yana bena kuna ntwala vo e ndinga Kikongo yalongwanga muna kalasi kwa wana. Edi dia nzole, o yeto mosi mpe tuvovanga e ndinga Kikongo, tufweti kalanga mpe e caractère yakala vo, vo zeye vo, ono nzaya vo mono wau vo o Nengwa Masamba Kikongo kevovanga, o mpangi ame Nki Munsende Kikongo kevovanga, kansi mono mu Lingala kina kwiza kumvovesa, kuma e ndinga ina toka nitanga e ndinga eto a Kikongo, Lingala ye Mputu, oku zunga kia Kongo dia Ntotela. Mono wau una nzaya vo, o ndiona muntu e Kikongo kevovanga, mono wau vo nzeye vo, mono mfweti vangidi ane diambu desprezar, disongele vo wau kekwiza kumvoveselanga mu Lingala, mono mfweti kumvani mvutu muna Kikongo. E kuma nkumbu nzole wau kekwiza, ozeye vo ndioyo muntu vo mu Lingala yele kumvovesela, kekundanda ku Kikongo, kekumvutula. E diambu dia ntatu, muna nzo zeto, e kia kisalu kia kinengwa. E kuma kinengwa yau i nlongi mia ntete mia wana. Konso fulu wau kini kani ku América, ku Canada wina, vo mono wau Hollande mvwandanga, vo mu nzo ame mvwandanga, o mwana ame mu nzo ame, kifweti mokenanga e Kikongo. Yo wana muna nzo. Vo ku mbazi tuwa holandês. Tuyantikila mpe diaka muna nzo zeto. I wantu tulenda baka yau, yantika obaka yau e contact, nese yavana e teze keso a kinimi a nsimbi una vo mu Mbembe mpe diaka, a Kimakuta Nkondo, aya ya wantu awonso tufweti vanga, bena vo influência bena yau kuna simu dia Kongo dia Ntotela. Tufweti vanga ngolo twakala yau e contact. E kuma o Mbanza kuna Kongo Central, kuna Kongo dia Kati, tuzeye vo kutu e Kikongo, kuna mavata kutu se Lingala bevovanga, kwa kuna wau e vuvu, kutu kiabwa, kansi o Mbanza Kongo yandi una vo yandi kiri Mbanza Kongo. O Mbanza Kongo kalendi kwaku, kuma o Mbanza Kongo vo bwidi, tubwidi kikilu e Kongo. Kwaku na Mbanza Kongo kiki yantika kwandi osoneka e nkanda vo e ndinga Kikongo yantika olongwa muna kalasi. O mama watadidi e swaswana za Kikongo, make yeto kaka Nkongo, kwe ndinga zawonso uzina kwandi wo, kani kutu e Kifalansa, kani kutu Kizunga, zina accent kwandi. Kansi didi vo keta lwakila vana fulu ko una moko tukavovanga vo, o Kikongo e kuma kilongwanga ko muna kalasi. Wau kutu e Kikongo kina vo kilongwanga ko muna kalasi, Kikongo wau nusoneka kala longo kwa wantu. Kikwenda vala ko, kansi Kikongo kimosi kwandi kaka kina, kikala vo kia mveto, o Kimbembe, o Kintandu, nuvova vo zulu. O muntu ando zeye vo nki zulu disongele. O mona ga ya dizulu betula. O no ko vo maza, o muntu ando zeye vo maza. O mona nana ko wata kakani bevovanga nlangu, kansi vo vo maza, ko swa tikeza vo nlangu, na kula. Tutondele, tuvanga ngolo ele tusalanga eka kisalu. Mvutu de mfo. O tata, tutondele kiki. Kibakisi kwa kwe kena? Kolanda kena. Ah, bon. Mama Masamba, yadi papa, ntondele mpe mono muna mana ovovele, kansi, vingila mvingili vo wantu ankaka mpe babakanga o mvovo. O mono, muna ngonde ya mavimpi makumbuta Ndwandele Dasio. Ah, mavimpi, mbwene. Chavo, o mono, e centro yoyo, e nkumbu andi, Centro de Estudo da Cultura Kongo. Ngina kala ye nkanda mia luyalu, e nzo yoyo izayakene kala kwa luyalu. Kuna Mbanza Kongo, yo kuna Luanda mpe, e Kikongo muna sikola, bena kio longa, bateza o longa. O mono, muna vava vo yazayakana kwa luyalu, yakwenda kuna kubokelelwanga muna Mputu vo Departamento ya Educação. Ayalwaka kuna, ngyuvwidi, Kikongo nulonganga. Nulenda kumvana e nkanda mina lulongelanga e Kikongo e? Oyandi mfumu kuvo, e mbuta muntu atusidi wau, e nani, bateza. Wakutu kize kwame ko, kana i mono ngina wa bafulika kimfumu, kize kwame ko, kana vo e programa yoyo aveyisa yina. Wau, ngina yabaka e nkanda mina belongelanga o wana, kansi vo tadidi mio, tavo nkenda tufweni mona, yo ya walongi, belonganga e Kikongo, ke betoma mio, ke betoma bakanga mana mena muna nkanda miomio ko, balonga mo kwa wana. Kadi ke matoma sonama ko. Zevo, e diodio, bena dio vangila kwau, oyandi luyalu lwa Angola, una dio vangila kwandi. Yavo, i vovo, ndendele, nzayidi. Kansi o yeto wau, ova twina. Tuteka soneka ntete. Vana mvovele vo, i ngana tuyantika o soneka. E savu, e savu tuyantika o soneka. I wo kwandi ovovanga vo, twasonekanga e nkanda. E savu, i sakala, vika savo, livro de leitura. I ngindu ngina zau o mono. Avo tu, ngina ye ngindu ya tunga kikilu, nani, e nzo ya kisinsi ya nene, ya vo sala. Muna mvu mikwiza, nsidi e vuvu Nzambi kutulunda, si yatunga e nzo ina ilenda tambulanga e ndonga yingi, muna ngindu zame mpe, bosi ngiyantika o vava vo, muna mambu matadidi e kisinsi kieto, ngienda kuna Uíge, yamokena ya mfumu za kisinsi kia Kongo. Kiavo, omomo tuna mau muna programa eto. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Tata Mayingi, ovovele vo diambu dia savu, yandi mpe wavovela dio kala. I wau kadi tuta vovela kaka vava muna ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo e kinkulu kia nsi yeto ke kivila ko. Una tuta mwena kadi, vo ke tuvenge ngolo ko, vo ke tutelamene ko, vo ke tusongese ntela mieto ko muna nwanina e mambu matadidi ma yeto a Kongo wana mvila kikilu tuvila. I dina vo, o mono madia, yatoma telamena kina vo yabaka e nsambu, kadi mfwete vova vo yabaka e nsambu zozo za longoka e Kikongo, i unu mpe kiamwena kio nsoni ko, kadi kele e ndonga ya wantu mpe ndonga ya wana ndumba ngai mono, bazayanga kwa vova e Kikongo vo bazeye mpe vova e Kikongo, kansi ke belendanga diaka kio vova ko muna kuma kia nki? Kia nsoni. Batula e nsoni ku ntwala, babakidi e Kikongo, baswekele. Kansi o mono kiamwena kio nsoni ko, kimwenanga kio mpe nsoni ko, yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga ya Kikongo. I dina vo, vo kwa yeno mpe luta kutulanda, wakala nkento, wakala yakala, wakala mbuta, wakala nleke, Nkongo wina, ozayidi o vova e Kikongo, kumweni kio nsoni ko, bundanga kikilu e tulu, kalanga kikilu ye kiese, vo uta vova e ndinga aku ya Kikongo, kadi e nkumbu ye ndinga i zau kikilu zikutusunzulanga tu kwa ntete. Alô? Alô, e Mengo Maria wau, tunangi. Kiambote, yatoma nanga, ngwa nkazi Gonçalves. O yeno mpe luna kiambote? Inga, inga. Mono ya mbote ngina, muna luzolo lwa Nzambi. Ingeta. Kadi wau tuta mona muna televisão vo lumbu kia lusolele, eh? Ii, unu kwaku nsi ya ikalanga, lumbu kia nsolele unu ki. Ingeta. Bika e Nzambi kadi wau kakala yeno, kalusakumuna mpe, kaluvahane. Ingeta. Parce que vo ndiona solwe koko, ilenda nata e lusaisu lwa lonso a nkanga. Kwa kote wau muna malongi meto, mpe wau kesi kadi ikalanga kiau, kansi wau mono kiuvu ngina kiau, kiuvu ngina kiau eki. Tutomene uzaya vo, e mwamu nsi yeto ya Angola, sungula muntu kuna kwa luyalu lwa Angola, ayingi kwa wa Kongo yena ko. Kansi wau diambu dikumvanga e mpasi. Mu kia kuma, tutadidi wau, na lutala muna alfabeto ya Kikongo mpe, vena ye masoneka mena ko. Kansi wau, e mavata meto ye nkumbu zeto, zamana sonekenwa muna mpila iputulukezi. Weyi wau tulenda vanganga, vena kwandi e lumbu wau mambu, katula makatula kati weyi. Kadi wau, e mo mawonso tavova wau vo ki, i nsoni tumonanga muna ndinga, ka mena kaka muna vova ko, ye muna mavangu, ye muna nkumbu, mambu mayingi kutu mafwete sobwa. E wau mono wau nzolele vo yazaya e wau kwa yeno wau. Alors, buku malwine. Ingeta, tuta. Nzolele yazaya e wau, nga. Kia dia, weyi tulenda vanga, parce que ye nkumbu, ye mambu mawonso, parce que mavutuka muna mpila yana isonekenwanga e Kikongo. Kadi wau vena ye yatu ayingi e Kikongo, e soneka kutu mpasi kumi ye zole. E kia i kiuvu kiantu. Ah. Ingeta, tutondele mbuta Gonçalves. Nanga mono ndenda kuvutula e tata, kiambote kiaku kutu. E diodio uta vova, i diau diodio yazulwidi e centro yayina. Kadi wau yabongela mbandu mosi, e nkumbu zeto, konso vana wina, avo u Nkongo, nobokela avo e Nzuzi. O muntu bosi ke dianga miona. O, kadi ndiona, Nkongo ndiona. O wau kuti yanubongele, kana i mpapa Mpanzu, ke Mpanzu diaka ko, se Panzu. O Nzuzi kutu se Zuzi. Nitu o mazu. O mazu. Sia vo muna landakana ki, e moko kieto. Avo e nzo yoyo ibakidi o nkuma kikilu, i vita zeto zozo tudiantika o nwana. Yadika vo, o yeto, e nkumbu ya Panzu se nusonekanga, ke Panzu ko, Mpanzu. E Zuzi se nusonekanga, o yeto Nzuzi, mwana nkisi. Osoneke Kikongo, kana i mono mbut'eno ngita vova vava, o wau kwame yazayidi vo e Kikongo kieto twasonekanga e kolo, ke kiau diaka ko, se mpila nkaka kisonekenwa. Yamona vo, kwa tata Mpanzu kutu i mfweti yuvula vo yandi Kikongo kiokio kesonekanga vo, e kia, ya, se, kapa, ipsilon, ye a. Kansi yeto twalongokela kuna Kongo, e kia, k, i, a. Kansi o mono yalongokele e Kikongo kiokio una se kisonamenanga. Sia vo, o mambu banzayisa i mama, avo vwanda bavwanda, conferência bavwanda, lukutakanu bakala lwa kuna Luanda, mu diambu dia ndinga za yeto tubokelelwanga vo twa wantu, sia vo bantu. I kuna babakila e nzengwa dika vo, por exemplo, twabaka e tezo kia i ye e, ke balendi landana ko. Avo vana fulu kia i, kilendo kwa e, kusoneka i ko, ofweni soneka y. Vana vena, avo tuteze baka e kiula. Kusoneka u ko, ofweni vo tula w. Wau nyuvu kavenyo tata ya mfunu. Yadika vo, wau neti vena ye masona ke mena muna Kikongo ko. Ah, dio diambu dia nene. Kansi o mono vo ngiele kuna Mbanza Kongo, sia vwanda ya kwame. E dio diambu yeto kadivana twayantika va bede. E bede divovele vo alfabeto. I vovo twayantikila. Twazingila, otoma sikidisa e ngindu. Twaluta vo, kansi ke twalwaka ko vana mfoko atula vo neti muna Kikongo, e re diadi nkatu. O Nkongo ke vovanga re ko. Hein? E a siempre, aga, ikalanga. Nkatu mpe. Muna bakaka ke nona ya kufikila, sia vo, o momo mawonso momo, ituta kuna centro ya ina ya juwidi muna Mbanza Kongo. Kansi e dinu una mvovele kaka vo tufweni dikana, nufweni ya vovela, nufweni vana o moko, i nwa kota mpe muna ndongokelo yoyo mambu mana tusonekanga, atusidi wau. Nwamona vo bakumbokela, atuyantikidi e moko, o mono mpe diema bekungiemanga. Sia vo consulta bekumvananganga vo, ah, unu o matutele, bantwikidi mo mpe, alo mono mpe mvene zame ngindu. Sia vo, yeto awonso tuta mokena o unu kiaki, moko mpe nufweni vana muna nzo yoyo, kansi e nzila, muna nzila ami o mono. Konso nozolele vo kotanga muna nsonekeno a ndinga, olenda baka e numéro ame ya telefone, twakalanga e contact. Ingeta, ingeta, ingeta. Tutondele kikilu muna mvutu zaku, tata Nti Munsende. Nakwenda kaka. Alo? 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 Alo, e sang'ami. Kiambote kiaku, ngwa nkazi ndwandele. Kiambote kiaku, e sang'ami Maria Masamba, kiambote mpe kwa nkuluntu ne kuti Nti Munsende, aweka kuvimba. E kina kiambote, oyeno mpe. Ingeta, oyeto mpe tuna mavimpi, kansi sundula nti ne kudi sundula. Muna nkumbu ame André da Silva, nkumbu ame ya Kikongo Sita Mpanzu, kansi nkumbu ya Kikongo tubelo mukopelo ma André da Silva. Mono mpe i mwana musi Kongo, muna Mbanza Kongo ya wutukila, papa me mama me kwa mayani. Kuna kaluka kwa kuna mpe ta kala mpe yo nkaye kwa kuna kaluka kwa. Nkaka Makumaya, nkaka Makumaya kuna kaluka kati. O Makumaya dia Mbanza Kongo. Kalunga. O Makumaya dia Mbanza Kongo e? Ingeta, Makumaya wakalanga wana ndambu a nani ovo? I nze kwandi, yandi kaka watoma zaya kananga muna Kongo, Makumaya, yandi kaka, i nze yakunzaya. Bana Nkondo. Ingeta, ya bana kunzaya. Nkondo wakalanga wana ndambu a Nkondo. Wau, mambu mono ngizidi mau kadi ntalandi moko tibongo ya nzili na nzansi. Ya mu wau, e moko kilu kiambote kina, e ngindu miaku, e ngindu miaku kiambote kina. Kwa kuma yina ngapela kwiza kutulikala, yani kumanaka. Kangu yeni muna kubikila wana ntandu. Yo, mono me dikaka mvova ko, e salu kia wantu tuka na kesa dinge, sili kalo wantu kina kuna lima, mpasi za kuva na nkuma, na me kwiza, bekwiza na yinki, na kwa na kwa. Nango unu kia keta wonso, e sima dieto, tava tumona e ndinga eto kati mu fuka kilu yina. Otu kavova kuna mavata ma RDC kuto uno kwenda mona na dinga ki mona kama unu muna Mbanza Kongo kia kwenda. Ate ko lwa me mpe muna Mbanza Kongo, ngwe besanga muna Kikongo kutu ke dongo kasi kwani. Ndinino, e nzo vo isitungwa, mpasi yalwaka ntete kuna, kuna kenda tula e nianga, kunanga kuna yanda kilo kia nsikilanga, ku ulu kia. Yeto tutasusumuka muna vova kuvo e ndinga eto mu fuka yina. Fwete vanga e diambu, yuna dio difwanini. Yonga fwete vova kuvo, ke tuyambudi ko e nkindu mia miambote kilu minanga. Otudi kikala e tadi. Oyeto tusidi wa mpe kwiza, kati fwete kwiza mpasi, fwete ta kudikila mpe dia kitadi. Kena fwete tu santu mu diambu dia nki e ndinga eto yena kuna ntwala. Ngina yo, yo luku ikilu kuvo, e ndinga eto ke ifuka ko. Ina vo unu kia, eto yansikidi uvaika, eto yansikidi yo mama kuma okovela bana. Yesu mandonga o. Kwenda ka fwete kwenda kuna ntwala. Muna sonekena nko tukavovanga kuvo. Bana betulanga e Ibson, batudi. Bana betulanga e I, batudi e Ibson. Omono Kikongo kia me una kina sonekena ndonga. Ndonga wantu bakumba besa mvoto, wale sonekena, nsomo ya mu wau, una na sonekena Kikongo, na ya longo, ya mokono. Kuna RDC mpe yayele yatangila. E Kikongo, i una ya longo kina kina maso. Dina vo, leka muntu, yangalele kilu kwa yingi, tutatamena muna nkindu yo, tuna yaka nkindu kaka ya mpwena, tuna embe, tuna ya mpwena, dina vo. E tuna sa kiambule moko koko, yenda ka kuna ntwala, ntonde. Emvo kwa yeno mingi. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu, mbuta Ndwandele. Omono mpe ntonde, ntomene wa mana uvovele, ngai una mvovele kala vo, muna ngindu zeto zawonso, vo tusangidi zo, si twalenda otoma sikidisa e gramática Kikongo, kia vo, mu ansidi wau, mono zayisa nzayisanga kwa kwame, ambuta zina ngina zau, nganga za Kikongo, sia vo yawonso professor zibakedi ngina nungita bakubokela vo nganga. Ngina kanikina vo, atusidi wau. Avo mono nkwenda lwaka ti kuna kwa governador, sia vo kwa nguluvu, tufweni kala i kina tusonga. Wau vo ke twasadidi salu kwame nkwenda vova. Mbe vo ngele vova vo, oyeto tunzo twajuidi kansi twayantikidi e salu, kansi kina tusonga nkatu. Sia vo, oma mawonso mena kwandi, kansi oyeto, oyeto ya tutamokena o unu. Tufweni bikana yo, vanga e ngolo, twalenda toma soneka e Kikongo. Sia vo i diodio kaka ndenda sikidisa. Ingeta, tutondele kikilu, e ntangu eto ilweke kwani kikilu ku mfokolwelo. Kansi, bosi tukwiza diaka, e lumbu yankaka ita kwiza, mpasi vo twiza vovela diaka e mambu mama. Kiambote kiaku mama, mama Maria Nkenge, kiambote kiaku. I dina vo, ntangu eto ilweke kikilu oku nsuka, kansi ntete twafokola kweto i kuvana mvova nsuka mpasi vo wavovesa kwa wantu beta kutulanda, ye vana mbote kwa wantu batulende. Mvovo kwa nge wina, tata Timunsende. Ingeta mama Samba, ntondele kwayingi. Ngiangalele kikilu muna ngindu zeno, kadi mono, kialombele ko vo mono yavanga e misio mia mvimba, kansi eno mosi ke nono ayindu i didio, ntomene ngiangalala kikilu, mavimpi kwa yeno awonso, ye familia zeno zawonso, nsi die vuvu, si twawana diaka muna lumbu ilanda kuna nima. Tonde. Ingeta, tutondele kikilu. Mono mpe mvutwidi diaka e funda dia matondo kwa ngeye, o watambudidi e mbokelo eto mpasi vo wiza mokena yo mono nsanga aku, muna ndinga eto ya Kikongo, i dina vo mfiaukidi kikilu muna kutuvana e wola aku imosi mpasi vo wiza mokena yo mono. Twatadisa diaka nkangu eto a Kongo e mfunu, a ndinga eto a Kongo e mfunu, a mambu meto e mfunu, a kinkulu kieto. Tomene vutula kikilu e funda dia matondo. Vutwidi mpe diaka e funda dia matondo kwa tata Mpanzu Kalangu ku nima, o diatisanga nsingu wau. Wambokela mwa mu kimvuka kiaki mpasi vo ngiza diatisanga e kimvuka. Mbote zani kwa nzo vana kena, mbote zami mpe zele kwa makanda mami mawonsono. Bana bebaka e mpwasikila ku ndanda, mu nzila ya nsinga yayi. Mbote zeno kwa yeno awonsono, i dina vo yeno mpe lutulende, iluvene kiambote kieno, lumingu lwambote tuyantikidi, lumingu lwalu lwakala lumingu lwa kiese, lwakala lumingu lwa mambu mambote, muna makanda meto, i dina vo Tata Nzambi uzola o diaka kutuvana o vimpi wambote, kutuvana o mwela, bosi tukwiza diaka muna lumingu luta kwiza, mpasi vo twiza mokenena kaka mambu matadidi kinkulu kieto, matadidi ma yeto a Kongo, mwa mu ndinga eto ya Kikongo, i dina vo tufokwele kweto yoyo, até muna lumingu luta kwiza. Yoyo. Ya kina kia lumingu. Ingeta. E kieto kieto, ya ngani, ya ngani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Esi budi matu, widi, e konzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa.